Tomanren me na lav Iesu Kristo nan roming, lun ran me na smai, nao lun ran tare mat me na tfan lun fellowship tare u me molbalfut lun eria nan Sarangkamam ke Saot Santo. Na tfan Kanal, na lun ran mara, na tun na man skul, na tija toa mol far san in far nan God, lun sal morua. Mat me salan mauri, mat me salan mat. Na lun ran mara, na roming mo tani malaran, mo smanan roming, lun ran mara, nalto naima, sura me Iesu mo tila na lun ran mara. Na mo laf nao. Lun ran mara, roming na bosa. Mo mai sin Iesu Kristo, Iesu Kristo mo mai tani nia, nia tamlos tare me sang. Mo mata na lun ran mara. Na lun ran mara, na taplo me na laf Iesu Kristo nan roming. Tomanren na mata sea, lun roming me nalto luna. Mo samte na nam roming, mo tani roming mo sat ini nam pasuen. Lura na laf Iesu Kristo. Nao roming mo sam sat in teinao. Teinao mo mamo vei teinao. Nao roming mo sam sat. Sur ken sang molto sin Iesu Kristo topon. Mo laf nao mai sina. Nao ra na malen ivra me romrom mara katafer. Sura me ivra inta tuentes lun rom na me ivra ne tuai mo tane nao. Na masam laf Iesu Kristo nan romrom mara na tawa lun testimoni me sang ivra intu tuente tamlos saroi. Ivra molto lun fanan sal mara nia tamlos in sim, ten nia tamlos me mul romrom inam fasuen na faram. Nao romrom mara intu tuente tamlos saroi. Ran rom na intu smai sin Iesu Kristo. Nao masa na tena vra kaver pan romrom mara na malen katawa lun testimoni me sang kivra inta tuente maurin tamlos saroi. Sur Iesu Kristo mo smai mo tatia maurin na na faram. Taman God manduli sur inra tamlos sasat. Ran rat pos ini name mo sat tat smai sina. Na sornan testimoni sang na malen ivra me kantafer ivra me God intale name varvar me masam inrilan me sang inrilan me san me molpos maurin tamlos inra tamlos tenra rapta enra tsumai sina insal me mover me nie tun taem san tataol indulaf ninra tat tsumai sina. Na sornan testimoni sangra not korpes ro paron. Varnang smenden na varkurpesan rafnam. Not motasa rafnam na ver rafnam na ver mesur ra elder. Mot saranaen varvar same vra me kanta ver namban. Varan varkurpesang singkamim. Varan varkurpesang sim alan. Sura kanta varvar. Na vervar na natar ke tapunpal. Atar mo malen nindakat. Lun varan name Sion mongkarira patun buk mo mo tol. Sar varvarlel mo sanaful roman mo tol mo sanaful roman mo limraf. Me atar mo malen se inra tamlos mo sarae natna mo mae, na flem sur nindakat. Na flem, rame mot loto, na skul, rame mo samto lo skul. Ninda malen sa natar, moltol si nindakat. Tani. God i laikim yumi tumas, tok blong hem i tru oltaem. Skae mo graon i glad blong talem, God i stamba tru blong lav. Haleluya, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save, God i stamba tru blong lav. God i laikim yumi tumas, yumi glad blong talem man. Kraes i kam blong sevem yumi, hem i stamba tru blong lav. Haleluya, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save, God i stamba tru blong lav. God i laikim yumi tumas, hem i mekem yumi fri. Laet blong hem i saen long tudak, hem i stamba tru blong lav. Haleluya, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save, God i stamba tru blong lav. Haleluya, yumi joen blong presem Masta blong yumi. Yumi wantem man i save, God i stamba tru blong lav. God i stamba tru blong lav. Nao na malen me kapavere noku testimoni. Nao na lavi Yesu lu 1975, na komben mara i kebol maro South Santo. La mara vervarnan Koti ke sarete, ale nao tu na lavi e soraran mara. Kamam tun na lo surira, kamal vanvan i ke South Santo, kama siu ke siu. Ale mauri mara na lavi ia, mo jen mauri me, mauri tuai. Tuai, mo tanara me na verea, i simim, nau tamlusi, na lsime ai, na lsim waen, bia, na lo lavla na ina plan tamlusi, na lo na vano, na lo vesatini na fasun tu plan nora tamlusi. Maur me na vere maur tuai se. Maur tuai mara na ite talek me mondrui. Pan maur mara ni maur nan varama. Ale luran me na lavi Yesu, na ite me mo pos mauriku. Yesu mo toisiku, na ite me romrom mara me na lavla na ina plan tamlusi. Na van na lo vesatini na plan tamlusi. Ina mara mo samel tesisik na ua. Varkal me nal varkali. Nau tamlusi varkali. Pani Yesu mo to nan romiku, na samel varkali. Na ite me ina mo vasuen tutui. Me Yesu mo via esiku. Interan i vo na tuk mo atse mo roto, i bava na eman meresin. Pani na us Koti nia. Ale interan na ite na tuk mondrui. Ale ora mo vei na mara mo vei e kets nok tu mondri lani sina. Suri Kot, nia Kot fararui. Natuna Yesu Kristo mondrule mana varama. Mo mat surira. Mo vera tala me tuetuen me nora. Sava no malena, ko usia nia. Ale nia isli io nia. Ale na alto molvano, molovano, molovano, kae mataf sae nao, kae mi msi kae sakel, kae mataf sae nao. Nao tamlo simoko moat. Na simoko nia mo samtamentes. Pani na vere mete sini Kot. Suria na ite ina mara mo posie na, mo laf saputi esiku. Na ua vo ko simoko ni tapa ko sakel tapa sapu esiku. Na samal en bonan tapa kamar. Io, tamlos vasu ya, taba fere fo, e, mure sene mon roin simok. Pani nau nan roin ya, in kiets menok. Ale na usi Yesu nia. Na vera tale ki vo inau mara kania molo vei nau me, na lo spenem vatu ea, na lo ania topok, na fana tuk mores, na malen ko tue nau ni ko la sapote. Ale na mara na ite me, Yesu mo tue nau ni. Mo taro na alfere asia. Testimoni noku, ivon nio no sakele kisia. Korone vo fararui. Nau, tamlos mi seme fara na testimoni, mo tamen nau, maurik me tuai. Ale, nau na fere metse sin Kot mo tina tsea. Suri farnan Kot ndrai via. Ndraite mo pos tamlos mo vasuen toto. Tamlos me Sakias, luran mara me mol traehem, mo fara me pafle Yesu. Pani Yesu mo klavan mo ite mandre. Mo tovia tala me Sakias osmai. Inori, susuri vani una imam. Ires mota mene, mota menau. Irarua, Yesu moto saputira, lun sarara me ralto tolanai. Ralto tolanai ia, pan Yesu moto saputira rua, ivo rasumai, ra witness menon, la farnana rafan. Na vremete sin tamlus mere, sur chance mere. Mo mai, ires Kot mon rulea vo imai ike sira Vanuatu, specially ike South Santo. Suri church mo apondem tamlus fanana me ra pasasi le taisara me kesana sararo. Mo tara me nau nuk testimony sia. Taisara me kesana sararo rama tafsai nau. Nau etieku fula paia. La tamlus mo vasuen taisak mo vasuen kesara ma tafsai nau tu. Pani nau leok sinal vera isimim. Nau me mauri me Iesu mo lafsabut mauri kumara me tua me mo kamam dol kamalto. Kamalo chim, kamalo vera inam vasuen to. Bat mauriku me Iesu mo lafsabutia. Na mauri sat mara, mo tau na mauri ndroi. So, na war na usia na vremechet mo tina sini tamlus mere molto isik na war na kanaka na alvaravara van isina. Teni sira taisak me rasakel ralit nau na war. Na vremechet mo tina chea, isin tamlus mere sure men mo smai. Na nok testimony mo sam baraf. Ina mo vasuen dotoi, me kasan verea me Iesu mo verea na mauriku. Kasan ru verea. Pani mako mo namrar na malenga verea. Sure me Iesu Kristo, natun God mo rule mo mana varama. Korone tamen storian. Pani inau tina God mo vira isere na varama. Nau na matafsaia. Maita Kristin saru matafsaia. Iesu Kristo, nia sala sur tamata na rua. Nira kat tamlus kat, rapa mat na varama. Salan tamata na tuka nia Iesu Kristo. Na ketia me niu tu no matafsai sala me nanal vara ini na kanaka mere. So, vara ikun Iesu Kristo, mo samte leuk me kava vere van, pani nok testimony sia, na verea i pasori aturi. Na vremeti tina isimim sur kai paparonia, koti pale ruinia, ini koti pale ruini sot testimony mo e na verea na kanaka. Mi mi stap long tu tak sini pasen mi. Jisas Kraes i kam i faenem mi. Laef blong hem i saen i kam long laef blong mi. Mi mi harem gud long laef blong hem. Jisas Kraes i go long kros i ded from mi. I ded from mi. I sevem mi. Jisas Kraes i go long kros i ded from mi. I mekem mi mi fri. Pastaem mi mi man no gud mi lus long sin. Mi no save Kraes mo laf blong hem. Be mi harem Jisas Kraes i talem se, mi nomo mi be mat yu yu fri. Jisas Kraes i go long kros i ded from mi. I ded from mi. I sevem mi. Jisas Kraes i go long kros i ded from mi. I mekem mi mi fri. Na vre mese matani masapa ni ko la rure nok testimoni. Na nok testimoni na na lavi Iesu Kristo na mauriku mo sko na sko lavia nte preaching pa na lavia na pepa sun. Danat na mauriku ena na lo uluvou na mauriku mo sat. Na lto na ite so na na lto na mur tavera. So na asmerika mo ralhiau ena na lto na mur tavera pa tavera na lto hatan. Ale hindanat na lto sorat na mauriku sorat na lo roven Iesu. Pan hindanat na lam na sun tavaek mo sleau nia na lo plahia pan na ran mate na lo alo mate la van van ve huna hurat. Ena na lto na ima misa na lo im na sun. Na lo im na sun hindanat Iesu mo mai na mauriku. Na na maurik na so va na church pan hindanat na pos na mai na va na church na somle manhan na vere uli Iesu na vota tavera. Mata na ite tiro me na na tona hina sasat. Tona toho na moru tavera pan hindanat Iesu mo te na ro mo pos na romik. Mo mai na na lavi Iesu ene mo masta na romik. Ni sa na somele manhan ba na mai na tara tavera. Na vere uli na isan Iesu sa na nok famlet na pua. Danat na lam na nok testimoni na pepa sun lalo sohaia na so lavia na preaching ba na lavia na sun. Ni na soso nok testimoni na vresmeti sami mata kata prong hini. Komet. Jisas ol tru tok ya blong yu i olsem sitong gol. I foldaon long gudfala graon long laef blong mifala. Plis yu yu blokem enemi blong i no kam kolosa. Blong ol kon ya bambae i gru long paoa blong lav blong yu. Olgeta tru tok ya blong yu i stap long mifala. Yu mekem mi karem kakae long laef blong mifala. Gudfala Spirit blong givim yu tok long laef blong mi. Long evri tok blong Jisas Kraes blong mi kam man blong hem. Blong mi kam man blong hem. Gritings long nem blong God Papa, God Pikinini mo God Tabu Spirit. Pis blong Masta blong yumi em i stap wetem yumi. Mi glad blong tekem disfala taem blong eksplenem lelebet wok blong Scripture Union mo blong helpem yumi tu blong lukim save wanem nao Scripture Union em i stap mekem insaed long Vanuatu long ministri blong hem long saed blong Baebol riding promosen. Mo semtaem tu mi wantem tumas blong yumi lukluk long samfala riding long wei mo fasin blong yusum Baebol long tingting mo long fasin we Scripture Union em i traem blong helpem wanwan Kristin blong oli save lukim save tok blong God mo aplaem long laef long day to day. Fastaem mi wantem tekem yumi tru long samfala samples o samfala ways we yumi save stadi long toktok blong God. Mi laekem fastaem blong lukim wanfala metod blong taem we yu yusum wod blong God an taem we yu stadi long hem, hao nao long ij dei taem we yu disaedem blong stadi long wan riding o wan pasej o wan teks an traem blong faenemaot wanem nao teks ya em i stap minim. So wanfala wei o metod we Scripture Union em i yusum em i go olsem. Fastaem, taem we yu tekem Baebol em i stap long fran blong yu wetem wan notbuk o wanem oli kolem Bible reading notes, weda yu yusum long Inglis o long Bislama. Taem we yu gat Baebol blong yu, notbuk wetem riding not ya em i stap fran long yu, fastaem yu openem buk ya long namba blong dei we olsem em i soemaot long buk. Yu faenemaot ples long Baebol we pasej em i givim long dei ya. Nao yu openem Baebol blong yu, yu faenem wanem nao toktok em i stap long hem. Nao yu prea. Yu save yusum sot prea olsem we em i stap long Bislama. Hae God, plis yu openem ae blong mi blong mi save luk ol gudgudfala samting long loa blong yu, we i stap long buk blong Sam 119 ves 18. Afta yu prea finis, nao yu ridim tok blong Baebol we em i stap long riding blong dei ya. Afta yu ridim finis buk ya o toktok we em i stap insaed long Baebol, yu tingbaot wanem nao Baebol em i stap tokbaot long riding blong dei ya. Nao yu traem blong ansa long sam kwesten. An sapos hemi no klia long yu, yu prea tru mo yu tingting long hem an askem God se, God, wanem nao yu gat insaed long riding ya blong talem long mi long dei tude? An yu save yusum kwesten olsem, tok ya long Baebol i tokbaot wanem? Hemi tijim mi olsem wanem long God, Papa blong mi, mo long Jisas we i Pikinini blong God, mo long Tabu Spirit? An den long namba 3, tok ya long Baebol i talem sam tok we i givhan long mi blong mi save fasin blong mi? Sapos hemi olsem, wanem ya hemi tok ya? Namba 4, tok ya i tok long mi from samting we i no stret we mi mi stap mekem? Samting ya i wanem, hemi olsem wanem? Afta yu gotru long olgeta kwestens ya, yu tingbaot, nao yu kam nao long taem blong prea. Yu prea bakegen, yu tingbaot tok ya we yu ridim, mo yu talem tangkiu long God from ol gudfala samting we hem i givim long yu. I gud yu askem long hem blong hem i mekem yu yu save moa fasin long hem, mo ol fasin we hem i wantem blong yu yu folem long laef blong yu tude. Mo i gud yu prea tu from famle blong yu, wetem ol fren blong yu, mo jos blong yu, mo kantri blong yu. Hemia sampol we Scripture Union hem i yusum olsem wan Baebol riding metod blong givhan long pipol long ridim save toktok blong God mo blong stadi long hem. Mi wantem se yumi tekem, fo eksampol, long leta blong Pol i go long olgeta man Rom. Fastaem mi wantem givim lelebet wanem introdaksen blong buk ya blong Romans. Rom i wan bigfala taon long wol we i bigwan, i bitim ol narafala taon long taem blong Niu Testamen. Pol i no go long Rom yet long taem hem i raetem leta ya. From samting ya hem i no save plante pipol long Rom. Be hem i wantem go blong hem i save helpem wok blong jos we i jes stat i no longtaem yet. Japta 1 kasem 11. Pol i no save se wanem taem bambae hem i go long Rom. Be hem i save se i gat sam tingting we i no stret we sam man oli gat, we ol tingting ya oli save mekem ol Kristin man oli kasem trabol. From samting ya, Pol i raetem leta ya long ol man long jos blong Rom blong i tijim olgeta long tru tok blong Jisas. Pol i wantem ol Kristin man long Rom oli stanap strong long bilif blong olgeta, long Kristin laef blong olgeta, blong oli no bilif long ol giaman tingting we i stap kam insaed wetem ol toktok blong Kristin laef. Spirit, thou art in me. Spirit, thou art in me. I lift my hands and praise you. O Spirit, thou art in me. Spirit, yu kam long mi. Spirit, yu kam long mi. Mi presem yu long hat blong mi. O Spirit, yu kam long mi. Spirit, yu mekem mi fri. Spirit, yu mekem mi fri. blong yu. O Spirit, yu mekem mi fri. Spirit, yu givim mi pam. Spirit, yu givim mi pam. Laef blong mi nao i wik tumas. O Spirit, yu givim mi pam. Spirit, yu givim mi pam. Spirit, yu givim mi pam. Laef blong mi nao i wik tumas.